سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأمدنا بأسراره وبكم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلم أن الكلام هنا إنما هو في الأعمال التي توجب تصفية الجوارح أو القلوب أو الأرواح. Tojjhuna ajhâr ilmu tasawuf nèka mabersè atè dhâri kotoran-kotoran. Tojjhuna pas èkalako, bânnè ghun ngajhi malolo, èkalako. Mabersè sakabbhiyânna anggota dhâri kalakowan-kalakowan sè kalèro mongghu pandangan aghâma. Otabâ mabersè atè dhâri sifat ngono. Otabâ bisa mabersè erroh. فإنما هي ثمرات التصفية والتطهير. Dhâddhi buwân, buwân alaksana'aghi ilmu tasawuf nèka mabersè atè dhâri kotoran. Buwân apa, buwân? Apa? فإذا تطهرت الأسرار ملئت بالعلوم والمعارف والأنوار. Dhâddhi samponna atèn bersè otabâ erroh pon bersè, nèka Allah Ta'ala anyèlènè cem-macemma pangaonèng. Cem-macemma èlmo èsèlèn ka atèn, ta' osa ngajhi. Cem-macemma pangaonèng èsèlèn. Cem-macemma nur èsèlèn, èsèlènè nur atèn. Dhâddhi, èsèlènè ra'-tèra' atèn napa sè èkanalè. Ngèbâ tambâ cinta ka Allah Ta'ala wa Rasulih, ta' nyala'aghi. Jhâ' rèng bâdâ obhur, padâ bân orèng ajhâlân è pettengnga. Ngèbâ obhur, ètemmo jhâ' bâdâ napa è bâbâ. Sè bânnya' orèng kan ajhâlân è pettengnga ta' ngèbâ obhur. Kita onèng jhâ' bâdâ kala, jhâ' bâdâ bellèng ngèdâ' gini. Ghellem ta' ghellem, pokon ngèdâ'. Jhâ' rèng ta' nganalè masalah. Mayoritas orèng kan ta' ngèbâ obhur. Anapa ma' ta' ngèbâ obhur mayoritas orèng odi' saalam dhunnya nya'-bânnya'an? Cè' nakal sè èbâdâ'â nakal. Soro jhâ' mèkkèr dhunnya, mèkkèr dhunnya malolo. Kita bisa, dhunnya nè ta' osa pèkkèr, èkalako. Mon akhèrat èpèkkèr sambi èkalako, kaodi'ân akhèrat. Dhâddhi sèttong jurusan ètekuni, jhâ' ngallè ka sè laèn. Sanèka jhârèna. Dhâddhi, من أشرقت بدايته أشرقت نهايته. Dhâddhi, mon è awwâl nè ngabiyâghi, ya, akhèrra bhâkal ngabiyâghi. Sè maksod ngabiyâghi ibâdâh. Mon pon è awwâl ngantang ibâdâh lemma', dimodi pagghun lemma'. Dhâddhi, mon terro onèng sampèyan jhâ' bhâkal ngabiyâghi mangkèn, tanya'aghi mangkèn. Mon mangkèn pon nakal, sajân abit, sajân nakal sanèka. فلا ينتقل إلى عمل الطريقة حتى يحقق عمل الشريعة وترتاض جوارحه معها. Dhâddhi, awwâlla nyemma' ka Allah Ta'ala nè syari'at, èpasèpa', ghuru èpakoko, sanèka. Syari'at kan panèka bhâlâ, yâ, dâ', alako kèng karna parènta alako. Bânnè karna kapentinganna abâ', nèka syari'at. Niyat ta' niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala. Lha nèka obhur, pasekken ghâllu. Mon kèng ghi' ta' sekken, jhâ' nèng ngallè. Dhâddhi, evaluasi sabbhân detik, setiap saat. Napa bhâi sè èkalako? Tanya'aghi ka abâ', engko' rè karna èsoro eppa' otabâ mattowa, ponakan, majhâdhi', kèyaè. Enjâ', ko' ta' alako mon karna èsoro jârèya. Karna parèntana sè kobâsa ko' alako. Tanya'aghi kadhi, evaluasi, ya. Niyat, niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala, bânnè karna manossa kèya. Niyat ngabulâ nè bânnya' artèna. Nolongè aghâbây roma, niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala. Bânnè niyat ngaladhinè binè, niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala. Bânnè niyat, bânnè niyat